Hello, teile voisho, khaile puri, teile ngolo wanu, Ramai kia lo. Ji lo, hai nya, hai ko pia thu ta, pia, ji jura Ramai hai ko nya. Ba chi mai lo ki lo ni mai, pao shi nya, hai ba, lo ni mai ko to me ni thu la, chu, thu mo ji ji ba. Ba ba bu to mai, chia bu to mai, ko la ni pharo ta ni sana ba te. Wa di ko. Kuba ina halo ina hai kuba. Na ga so so zumo, India so so zumo ta. Shima nya salo sumo ta. Jawa ma fini hu lai ba ba de. Wa ina na ga da sa ke mo. So so go de mo. Ramai sake, pende sake. Chi po no na mo. Hana hai zo. Chi ko ma no. So sa tu jo pui. Dou la dou chou dou chou bu ga, shi ba. Hao wei mo ni so. Wai na hao te mo ga ji de ba ni a. Na ha ai lo, ji ngo ba mo ni, pao shi be ga sa, ha ja, tai go ba ko tu gu ha ni. Ya pao shi da ga mo. Ju pu ha, zu ko pe ni, even what all water, pe ka, pe a le mo da ha ju. Te ba me te ki ki la zu ra wei ta ga te ni so. Pu ha ra chia ke lu shi. Dei pia bulu shi. Go to hell. Mo je ya mo chu so ti dai te sa la. Sa ya so da da ni. Huli cha ni sa la. Ka po kai kai. Ji do ni. Mo di u le. Na ai ni chi po ju hai. Dro. Na. Na ha ai ni chi po ju hai. Senapati bu mai to ki ma lo lo. Ni mai to shi da wo le. Hai mai zo, mai li zo, ke wai ta, ta zo mo, pe ko bu bu zo mo le wo. A li ya zo. Computer ka, ho ka, hai ka, hai te ni pharo ta lo te ko. Chi go, do bu lo. Hai go, do bu lo. Wo li, ko lai ni, de ku lu cha je, Ramai si ta. De kuli sita, de buli. Ro hai ko de lo la. Le abisho, le abisho, you know. Te ka ha ni ni lo, ko ni ni sho la za de lo la. Lo ni abisho, de. Lucky, you know, lo ra ko sha nya lo ni jo. Unlucky. Ha hai ni je po. Jilo. Jilo te ka. Puna ma susu rui sota, numa susu rui sota, hala pui mama ji te ba, la dong ni ju la, numa te te cha shai ji be jo. Christ for Nagaland, you have done it. You know, la dong ju la ma cha shai be. Mani ji pui ba ma si nima ju, nima bi to mo ji te ja mo de da. Ha ma do mani pao shi te sa pao shi, mani Zu du ku lu zo, sa hi nu rin, da ku lu ku da, vo zhao lu ye ga hai lo, mai te ku lu, mai kho ya zhao lu na. Ha na ha lo, ha la zo lu shi de, pu na mai te hu zo re mai de jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ji ha be da tu pa lo, 10, da zhao lu ra. 99 in 100 ki lu da ka sho le go. Su mo ha me lo, ji do do va ji ye. Pao le de lo, tu pi de da. Sha tu pi pao le de lo, sha ka de da. Ye, ha me da, tu pa shu ni, ba ko tu ve ta do na de. Bai ke lo ko lo, ma si de na de. Ye, rai ga ki de lo de lo. Mai dao mai ni shao la le da. Dai zhao ba ma te ki ni dai hin ku le da. Dai la wa lo le wa. Ki le da. Ha, na so mi shi te ba. Ra ma kya lo le. Ma ke ba lo ho ni ra ko ko ni a ni te wo ni ke ba lo le, de da. Mo la ma lo. Hu da sa lo ni hu ja ma li pa pe go wa. Ha ma ti go da. Lo lo ho ma ti go le ja ja pe go wa. Ramai ha ma ni so wa ni ni ji zo ma to ni sho ma. Ha ma so ke ma ni. Mai bui tong ju, so ko ha mai shao bai bi de ko lo. Mai sina la wai sho le de. Ha mai so ni dai phong ye, ju sa na pa ti, ju ju to to zo, le bel ku mo jo. Hame ta shou bia pa tu. Ramai lo sü shou. Kao shi thong shi ta ye pei hame tu tsü la jene ba. Jisu sou le shi jia. Lame ko tijina be sü kha de ne po le le ba da de ma da. Sü na jisu Christian. La ma la la. Ane mai to le mai ne po gre sa po shi. Hame to chuo hame to. Ta ti pho ma pa te suang ne kana dao fe lo zi ne. Ji ji ko khe ma tra, khe ma tra. Ju zi lo. Tai te mo ti ni pa ta da do wa ju so. A ba ra kha de mo da ba da. Ne so ta da ma shu de ne. Ka na ha ji ma da lo shi ne shi. Zo ne ne ma ji, yu du ji ko ne ki hung, ki hung ni ji dao dao la de ba pei hai ma ne rai ne dao rai la. Zo ko shi ba da le le ba, hai ma ne ma so. Oh, mai pa ki da ne ji da ba pei lo so. Mai ti, Ramai ne, mai, Ramai lo, mai even. Mai li ku da so han mo da. Abraham. Oh, Noah la me te bia ji Poumai lo si so ne Poumai ne me ti kha kha. Mai ma khai be o ji ma khai be o da. Ra ji le ko. Poumai ji khe lo ho de lo. Ji khe te ne bia khe lo khe lo la. Ji khe te lo te phe lo mo le lo. Mo ai sa la mo ra. Ji ne a zo la si ti pon hi phe. Sa da ba lo. Zo la no si ti pon ne ra ji khe khe lo se ni. Hin kha ko ba le mo. Su dai ga le zo ba ne ji se de ga ne lo ne gu da mai fu ha le. Ne li ji sing pa lo ba ne. Ne ko mai sa lo rai la ne, hi ka ko la. Su de lo, ne ji de khe mo de. Ai ne khe mo de ba. Ne ki ho lo ra ha ji mo ha de. Ne khe ko mo ji de ba. De ko mai so sa ko ba la de ba ji. A de si de ba pa. Ano, si de ba hi, ko bu lo ne ha. Hona sa khe lo, khe lo lo hona. Homa si de ba, te pi si de ba sa khe lo, khe lo la ne ha. Mo ko, ji la ko. Khe lo la ji yo lo la ne, te pu ne a bo ji ne, te ne khe wo zo la shuri, shuri ti da ro de ga da wo. Ma khe khe mo, te na khe wo zo la ji ro de ga da wo la ji lo za ya la. Ne ma so te lo da la ne, ji ba po no lo po no so, ji la ji po khe mo ma ya. Sa, mai zo shou le yi shou le. Houzi zo. Sa, khao bu te te houzi la ke ya. Jine houzi ne ka sho to bu ga je ngo ba, kuma, kuma to. Ha so bu lo. Houzi ro jo, houzi ro me ba to le da hi bu lo na. Ja houzi mu la ke, ja to shi ma houzi ne, am le su to, hi to to. Houzi ro ba da ngo lo te, ju jo ra ra ma. Zi pung du shi ma ra shi te de shu ke de ba nu ma te de ni. Te ga, ko yu cha za ko de ji pei mo de, shi da ba to ki de lo he. Te ba, Ramai ne pei mo de ji ni, la, ji ni, ba ba mo de, Ramai pei mo de ba to lo te da ji te ba, mo mai ne azu ne jachi poyu mai tete la la ko ko ne lo lo bi lo lo be. Ne azu ne jachi poyu mai la haji de. Ane ne ha, hawa ne kelo kelo ke mo de la la ne ha te wa mo de. Mare bale, mare. Sosha anu.